Anüsü joo taküjain tü joo jümüin tü wa'yataainkat süma'inru'u juyakat 2023 sulu'ujee Consejo Directivo. Jaralii nayakana sulu'u Consejo Directivo, taso'irai wajain. Sünainjee shikiinain, shia Adeiny Boscán, presidente, Kelly Cambar, secretaria, Juan Miguel Aguilar, Jairo Fernández, Marta González, Juan Federico, otta müsia Kelly Iguarán, naya na vocalkana sulu'u tü yalai Consejo Directivo süma'anakat EPSI Anas Wayuu. Kasa waa'inraka sü'ünaa juyakat tiainka 2023, sünain gestión directiva süma'inru'u juyakat 2023, aa'inrüshii waya 12 outkajawaa, 12 sesiones ordinarias, makat alijuna, shia tü so'ukuwalu'ukot, 10 extraordinarias, shia tü outkajawaa maalümaatakat, nnojotkat a'atapaain. Sü'ünaa juyakat tia, otta müsia sünain tü yalai sesioneskat, sünain tü outkajawaakat, aprobaajüshii waya tü yalai sukuaippakat tü a'yatawaakat, maa aka saa'in tü ajuste organizacionalkat, 12, wanalüin tü karalouktakat, wanouktiraain tü a'yatawaakat. Pienchi encargo de las funciones de gerente, pienchi sukua tü yalai, sukuaippa tü yalai sujuittüin shiaka otta süpütüin wane shikii shii'iraka süma'inru'u nnojolüin shia sulu'u tü yalai empresakat. Sünain tü yalai shi'raje'erüin, sünain tü shi'yataain, sünain tü sukuaippakat yalejee yala, nnojolüin sü'ünaa tia yala. Otta müsia 29 ajuste presupuestal, otta müsia sünainmüin 2024, otta müsia wane reelección gerente, tü waa'inrawaikat juyawai, waneeka'ulin shia süchikua, aka jamüin, anain tü shi'yataainkat, ike'irüin waa'in yalain, ayatüinjatüin shimiyo'ulaain sukuaippa tü yalai entidadkat, tü instituciónkot. Otta müsia süma'inru'u juyakat süpüshua 46 acuerdo, ekerajüsü sümaa juyakat 2023, sünain tü yalai waa'inrakat, sünain tü sesionkalüirua. Kasanainjee tü acuerdokalüirua, shia tü yalai ajuste organizacionalkat, eere waprobaajüin tü jekennuukot, sukuaippa tü jekennuukot a'yataain, otta sukuaippa tü a'yatawaa jeket sulu'u, antakat sulu'umüin tü yalai empresakat. Sü'ünaa juyakat tia yalai. Kasa kapülakat türa wanouktiraain tü a'yatawaakat, shia süpüla anainjatüin tü yalai sukuaippakat, sünain pansaainjatüin tü shi'yataainkat, sünain pansaainjatüin namüin na alijuna wattaje'ewaliikat, anouktaashaanainjatüin sünain kaawainjatüin tü sukuaippakat tü a'yatawaakat sulu'u shiakat, sünain tü sükaralouksekat sulu'u tü empresakat. Eeta müsia wane wakuaippaya sü'ünaa tia juyakat 2023, antiraashinka waya sü'ünaa tü celebración de la Asamblea Ordinaria de Autoridades Tradicionales sulu'ujeenka Anas Wayuu, eere wantiraain, anaa ji'rüin sulu'u türa su'uyaakot, yalashii waya, waso'ire waa'in tü yalai wantiraain sümaa juyakat tia. Müsü anüka tü acompañamiento del Consejo Directivo, kasa wayuu na acompañaajaka naa'in nayakanüin nüsü jümüin wamüin, eeshii waya sünain tü yalai wantiraain sümaa tü yalai autoridadekalüirua, sümaa jiakanüin otta müshii na wane autoridadekalüirua otta müsia tü alijuna sulu'u eekai gobiernokot, sünain tü diálogo genuino de las autoridades tradicionales münaka. Ai, tü yalai aa'innakat sü'ünaa agosto juyakat tia. Kasa alu'u sulu'u tü mma Maiko'u, Riohacha, Uribia otta müsia Manaure. Kasa wayu'laka sünainjee tia wantiraain, sünain tia waapajüin tia yalai outkajawaakat, waashajaajiraain sümaa tü, sulu'u namaa na alijunakat, eejiraain jiakanüin wamaa sünain tü yalai akuaippaakat sünain tü antirawaakat. Shia wayu'laka ayatüinjatüin süchecheraain sukuaippa tü e'rajawaakat sulu'upünaa tü yalai mmapa'a kalu'ukana waya, eepünaale Anas Wayuu, waraittüin tü süequipoinkot süpüshua tü yalai a'yatawaakat, pansaainjatüin shia, ayatüinjatüin tia sukuaippakat. Shia eeka sü'ünaa tia outkajawaakat sünain agosto, sünain tü yalai plan provisional, sentencia 302 münaka. Naasa joo ji'rüin wane o'uyaakuu yala, ji'rüinja'a türa fotokalüirua, eere yaa tü tranque, eesü naa'u sünülia türa tranque Yalajanain yala outkajirawaa, na doctora Nilda namaa na autoridadkana yootiraain, na autoridadkana napüshua suupünaa lumakat, otta müsia eere sa'waiwaatüin wo'u yala, maa aka juu'ui soto jaa'in, eeshiija'a walakiraain waya maa aka saa'in las tres maalia, saja'ttapa tü yoolookot, yootopa waya süchiki süpüshua tü sukuaippakat tü yaalai empresakat. Sukuaippa tü empresa ji'itaakat akuaippa tü jukumajiraakat akuaippa paala sümaiwajee. Tü nnojotkat woo'ulaain jutatüin maa'ulu yaa, maa aka waya wachecherüin wakuaippa süchiirua, otta müsia wachechiraain wakuaippa jümaa jiakana nia laülaayuushiikana autoridad sotüinjatüin jaa'in tü yaalai akuaippaakat paala sümaleiwajee. Jamüsü aire paa'u wane korolo wapüla, wanouktüin sukuaippa, wanaatüin tü she'inkat, we'iratüin türa shijiitpaisükat, maa aka laüla ayatsa'a sukuaippa tü empresakat, wanouktiraain tü sukuaippakat, wanaatüin türa sükaraloukshikat. O'unüshii waya süchiirua eepünaale wane outkajawaa eere wane yootoo süchiirua tü yaalai sukuaippakat, su'wanajaainjatüle kasain ja'ijaain, kasain anouktünüin tü sünain yalajiraashii waya jümaa jiakana nia, aka jamüin, aisü wapüla tü eekat wama'ana. Müsü eekat wama'ana maa'ulu yaa, shia EPSI Anas Wayuu, ji'inaajalaka paala sümaleiwajee wapüla. Anaasa joo wane, tee'iyatüin jümüin türa o'uyaaku, eejanain waya süchiki tü yoolookot, süchiki tü a'ülüjiraawaakat, süchiki tü yaalai anaatiraawaakat sukuaippa sümaa tü alijunakat, sünüiki sukuaippa tü karalouktakat, tü a'yatawaakat. Naa joo waya, eemeraasü ja'a waa'in, talatsü ja'a waa'in. Naa joo eere waya Reinaldo, cha'aya Uribiapünaa, naa doctora Claudia, Yersine, Luis Fernando, naa joo chi wayuu kamaakai sünain türa achupeerajaaka waneepia, señor Abraham. Naa joo türa wasapaasekat ji'rüin, müsüsa wasapaase cha eepünaa waraittüin, nnojoishii. Naya aka nia waraittüin sulu'u camión, nnojoishii, nnojo. Ji'ra aka sünain wasapaase, naa poochi, sünnaa türa yaalai wane juya mülo'u, shia na'itüsü wa'u Uribi süchii, waapajüin joo sünüiki tü alijunakana sünain türa yaalai yootokot süchiki tü plan provisionalkat, chajanaka sütükaaka joo türa wasapaase, sa'aka poochi. Wewetakashii suulia joo süchouja'alaain joo. Masapaasechii joo waya süpüla joo, masapaasechii joo waya suulia wane outkajawa'aya. Nnojolia joo kasain wa'anainjatüin, wa'atüinjatüin joo süpüla tia. Müsü nnaasa wo'upünaa, talatshii waya, mapüsashii waya, eesüle wa'yalajüi sünain tü mapüsaakat, aire wekii, aire waya, pero nnojotsü kulajaain waa'in. Nnojotsü kulajaain waa'in, aka jamüin, süchiiruashii waya wane akuaippa mülo'u, wane akuaippa ka'awainshaanasü wamüin wayakana, aka jamüin, aisü wapüla tü eekat wama'ana. Anüsü joo tü yaalai Encuentro de Diálogo y Saberes Ancestralkat sü'ünaa türa outkajawaakat, shia eere wa'yataajiraain tü ruta de diálogo sümaa türa autoridadeskat, médico tradicionalkat, autoridades ancestraleskat, médico tradicional, na e'raajaaliikana yala miichipa'apünaa sulu'u türa comunidadkat, sulu'u türa mmapa'akat, otta müshii na autoridad ancestraleskat, na laülaayuushiikana nia paala sümaa e'raajakat sukuaippa tü wunu'ukalüirua, e'raajakat sukuaippa tü yaalai lapükat, e'raajakat sukuaippa tü aa'inmajirawaakat sünain suulia tü ayuuleekat. Müsü yalashii wakuentiraashii waya, yootiraashii waya, ekirajiraashii waya sünain tü wakuaippakat, aka jamüin, tü wakuaippakat mülo'u ma'i tü yaalai sütüjainkat, mülo'u ma'i tü isakat ja'ijaakat sümüin. Müsü shia tamaka jümüin türa yaalai, yala, shia taja ne'e yoolookot sü'ünaa tü yaalai wakuaippakat, sü'ünaa juyakat tia. Talataa taya jümaa, na jiyaawatüin so'u, eere wane asakiraa, anuu taya'aya. Ji'rüinjatü taya süpüla jüsakirüin taya, nnojotkai tayaawatüin so'u tüle sümüle tamüin, anuu taya. Müsü anayaawatsü so'u jaapajüin tü tanüikikat so'u ka'ikat tü yaalai.